Joto no aini khaphang ni khlum bai yaphaih ou, Hasao ni TV dei khe ye. Tini nang buskang wo thai ni khupo ta sakhnari ni choungmo khe, South Tripura, Toima Muri, South Region ni bsku rao ong ye tini yo press meet khe ye sakhlai ha. Bru no pho keha chouh MLA tongmo no cabinet montri wo dani ongthou hing ye tini yo hathái ni sorkar bai khe souhri nai ni bah panda wo, akhe last nai ni bah panda wo tini yo boro wo Kaubru wai waiha, akhe kau waisa wai waiha khe boro wo sa ye khnari ou. Bo press meet wo Muri, Toima region ni ong ye tini yo brang press meet khe ye srai srai khe sakhlai ye khnari ha. Bru rao tini yo cabinet montri thusoing ya ongmo ni tui ye tini yo brang region ongmo dei khe ye brari khe brang ni khaphang khadumo ni kaukma no sakhouh ye khnari ha. Joto lugon buskang wo nang raisa chiti paithe jora nai nani bah panda wo nang no kaba ou. আমরা দেখি নাই, আমাদের রিয়াং মন্ত্রিসভার কোনো প্রতিনিধি আছে বলে আমরা এখন পর্যন্ত দেখি নাই। তাই আমরা সাউথ রিজনের পক্ষ থেকে যাতে এই মন্ত্রিসভায় রিয়াংদের মধ্য থেকে একজন প্রতিনিধি রাখা হয়, এর জন্য আমাদের সাউথ রিজন জোরালোভাবে আপনাদের মাধ্যমে মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়ের নিকট জোরালো আবেদন জানাচ্ছি। এই আমাদের মূল উদ্দেশ্য আজকে আপনাদের ডাকার জন্য। Abo ni sino chung satai klái ni je tini chung ro, abo ni sino chung tini achouhmo ni hing khe tini taklái ni je montri sobha wo pho, abo dei khe no chung no pho montri sobha wo chini Bru dopha ni bsing yo keha chung no montri ni ongthou, je chung haste ha tong thing yo khui ou. Ebong asuh sa no ang tini bo, aini je sakhlaimo ang sa, tini president bo ni te, মানে, details bung to sa sakhlai nai. আমার সহকর্মী সাউথ মুরি রিজিয়নের সহকর্মীবৃন্দ এবং সাংবাদিক সবাইকে আমি সাউথ রিজিয়নের পক্ষ থেকে আন্তরিক অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা। আমরা আজকে এখানে আপনাদের কেন ডেকেছি, আমি সংক্ষেপে একটু আলোচনা করব। বিএসসিও অর্থাৎ Bru Socio Culture Organisation 1980 সন সালে জন্মগ্রহণ করার পর থেকে আমাদের রিয়াং সম্প্রদায়ের বিভিন্ন শিক্ষা দীক্ষা নিয়ে কাজকর্ম করে এসেছে। আমাদের এই সংস্থা হচ্ছে নন রিলিজিয়াস এবং নন পলিটিক্যাল। আমরা কোনো রাজনীতি এবং কোনো ধর্মের হয়ে আমরা কাজ করি না, আমরা সবার জন্য কাজ করি এই বিএসসিও। 1972 সন থেকে, 72 সাল থেকে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে সকল মন্ত্রিসভায় রিয়াংদের প্রতিনিধিত্ব আছে বলে আমরা মনে করি। কিন্তু আজকে আমরা দেখি নাই, আমাদের রিয়াং মন্ত্রিসভার কোনো প্রতিনিধি আছে বলে আমরা এখন পর্যন্ত দেখি নাই। তাই আমরা সাউথ রিজনের পক্ষ থেকে যাতে এই মন্ত্রিসভায় রিয়াংদের মধ্য থেকে একজন প্রতিনিধি রাখা হয়, এর জন্য আমাদের সাউথ রিজন জোরালোভাবে আপনাদের মাধ্যমে মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়ের নিকট জোরালো আবেদন জানাচ্ছি। এই আমাদের মূল উদ্দেশ্য আজকে আপনাদের ডাকার জন্য।